Hey, what's up, guys? Justifyboi's back. Im ij itok wōt ñan bōktok jet naan in rōjañ im advice ñan jukjuk im pād kein ad ri Ṃajeḷ ilo kona ko emān ilo ioon mainland in. Ikōṇaan itok im rōjañ kōjooj kajjojo, ri Ṃajeḷ ro rej jukjuk im amṇak ilo ioon mainland in ilo kona ko emān. Bwe eḷaññe kwe eo im ewōr aṃ warrant im elōñ aṃ case ko kwō jab follow-i im elōñ jorrāān ko kwō kar kōṃṃani ak kwō jab eroñ court im kwōj mej iien hearing ko aṃ, ikōṇaan bōktok naan in rōjañ in ñan jipañ eok ta eo enaaj bōk jikin im enaaj waḷọk ñan mour eo aṃ. Ñe kwaar jab eroñ men kein āinwōt etal ñan court eo aṃ ak elōñ aṃ warrant, enaaj juon news eo ekabbūroṃōj ñan eok. Rainin ewōr juon doulul rej ṇa etan ICE im aet bōlen eṃōj aṃ roñ. Im ñe renaaj leḷọk etaṃ ñan iuṃwin pein ICE, ej koṃiro an immigration ak koṃiro an Homeland Security. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn maroñ in kalbuuj ak deport. Ikōṇaan karoñ eok ke kiiō policy ko im regulation ko ilo mainland in im Ṃajeḷ eṃōj aer oktak. Kiiō ñe enaaj lōñ jorrāān ko kwōnaaj kōṃṃani ilo jukjuk im pād kein ioon mainland kein kein. Im ñe renaaj jibwe eok, remaroñ in kalbuuj eok without deporting eok. Renaaj likūt eok ilo kalbuuj ekkar ñan joñan jorrāān eo kwaar kōṃṃane. Ñe ejuon iiō, ejuon iiō, ak emaroñ life sentence. Keememej bwe ICE ejjab juon doulul eo ej kōṃṃan kōjak. Ej lukkuun take it seriously im ej lukkuun mean what it mean. Bwe kwōn jab juon iaan ro rej deport ñan aelōñ ko ad ak kwōn jab pād ilo ḷakapokpok in me eḷap an kabbūroṃōj. Eo im emaroñ kōṃṃan bwe kwōn luuji baaṃle eo aṃ rej pād ioon mainland in. Ro nejiṃ, jab lo ro nukuṃ, kwōj aikuj kōṃṃane men kein ba kaki. Kwōj aikuj follow up im eroñe naan in court ko. Kōḷḷāiki fee ko aṃ. Etal im join i class ko aṃ ikijjien DUI ak men ko kappok jān probation officer eo aṃ im attorney eo aṃ. Ak eṃṃantata, stay away jān aolep pen trouble ko im renaaj kōṃṃan men in aṃ pād ilo kalbuuj. Naan kein jej bōktok ñan rōjañ kōjooj im jipañ kōjooj kajjojo. Lewōj bar juon naan in yokwe yokwe jān Justifyboi im Anij en kōjeraaṃṃan eok im baaṃle eo aṃ. Tōmak, naan in rōjañ kein im jipañ kein renaaj jipañ eok jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane ilo aṃ mour ioon mainland in, jo im ej jikin opportunity in. God bless and peace out. Yes, sir.